Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman karing kekatamung Tegalugan. Kayan tana pu ta, kayan ni parang yapon ne. O, sige. 75 ne ini karing kekatamung series. Pag-usapan ku. Ing mumuna, sinulid. Ing katulid na king mas manayun a Kapampangan, sinulad, ne? Tutuki, sundan, sundan, tukyan ya king Kapampangan. Meakusahan, meakusahan, Tegalugan ya, ing Kapampangan na, misangkanan, ne? Ing tutuki, melaput, melaput, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan, merayuput, ne? Ing tutuki, buti namu, buti, Tagalog ing buti, e. Nya nung Kapampanganan me ini, mas masanting nung mayap namu. Ining tauli dili, bista man batyak king Kastila, dapot kelawe ku, atin yang Tegalugan, atin yang Kapampangan. Ne, ing amanuan ku, sementu. Sementu, keng kelawe ku, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan, samientu. Ne, sementu, samientu. Angga ne pamu keni, at e yu isipan a penimbentu ku reng amanu reni, daramdaman ku lang yapsera reng kekatamung kabalen Kapampangan, o kaya sulat da la. Taganang mekasamutan ing dakal ing kekatamung amanu, nya atin samasan tamu ne. Pane ku sasabian, mipangapampangan tamu, istung pare-parehu tang Kapampangan, mipanagalug tamu, manong. Manong, ne? Tsaka reng kekatamung anak, ampo reng kekatamung apu, Kapampanganan tala, ne? O, sige, anggang kanamu keni, dakal a salamat, luid tamu man.